N di daanɔ baa kii tee tuuba ni, u marin ki naan nan Yiisa Masia marima. Li kaa nyɔɔti. Transformation na ki take place nyɔɔti kaa. Nan maa bo yet na, u tee nan tuub kin katir na, yan jian kin katir. U kɔɔ kɔɔ siari. Li-i tee ki a tee tuuba, parties ŋanlee be a binbeŋ ni. Party nba gar na tee a seeke. Ki party nba pukin munlee na tee a gbanant. Ki naliŋ na be sinsuuk ni. N ti seek nba ki Yiisa Masia nan linba tee Yennu Seyeeŋ baa kar liŋ na, u faa politics. Ki yi linba tee dudukit na, naliŋ na a wun baar po. Ki gbanant kɔɔrii lomm. Mun bia mun faa politics ki mun bia yi naliŋ na a wun baar po. A jaala nan seek nan gbanant na bi kɔn nan leebe. Ki naliŋ na tee dudukit na, dudukit na nba ki lebit na, dudukit na kii lebiti, naliŋ na tuu saa n taa nan gbanant na, ki u marima tee kaakaat. U marima tee yɔyɔɔt, transformation daa ki take place. Ŋaan li-i tee ki daanɔ maŋ naliŋ na, Yennu mɔmaan ki u saa church, ki preach Yennu mɔmaan ki u dia tuun nan toonn. Ki naliŋ na laa lebit yoo nba, li tuu saan ki saa n taa nan daanɔ na seek na, ki wun ji kpant Christian nba mɔk paŋ. I laa bi a yanjiantu tee biara biara, fam banana, transformation has not yet taken place. Do not be conformed to the standards of this world, but be ye transformed by the renewing of your mind. So if your mind is not renewed, you are not a transformed person. A saa la Christian n tee tuuba, linba nɔɔn n tee tuuba, linba te n wɔkin ni. Binpiilee na ansia mɔkin ni u binbeŋ daa kaa lebit. U kar machet na. Ŋaan nyu mɔb niŋ. U daa ki la transformation na. Ki n yaa n karin na, ki jii mɔmaan nba nan nigbanu. U yaa, ŋaan n beeri ye, ŋaan ki Seyeeŋ ii dia i binbeŋ maa. N beera, ŋaan Seyeeŋ ii dia a binbeŋ. Ki daa te ki i nyɔŋ tuun nisaarik loommu. Transformation na kii take place, a sii tuun nisaarik loommu. Kimaan nisaarik lomm nan Seyeeŋ maŋ lomm ki waa leeri. Gbanant na nan seek na kɔn ni. Nisaarik lomm na nan seek na lomm na li ki waa leeri. Gbanant na lomm na nan Seyeeŋ nba Yiisa Masia be leŋ na, Seyeeŋ nba baar a seek na niŋ lomm na li ki waa leeri, Seyeeŋ na lomm ki waa leeri. U yaa lomm nba taar munlee na tee datai yen nan leeb. So there is a conflict within you. Kunkɔn siari be linba tee a ni. Taar munlee tee datai yen nan leeb i ni. Li paak, i ki tuun yaa loon linba. Gbanant na a ki boo. Ki pɔɔwa yanjiantu niŋ u kaa chaba yaa a ke. Li tee ki saak, li tee kii saak, ki Yennu Seyeeŋ ŋmakitiri, i ji ki be sennu na ni, nisaarik binbeŋ nba want li mɔŋ linba ni, tee bonchinchoonsime. Linba, you see, a kii la transformation na, bona nba n yan yiin na, you are still in it. Bona nba n yan yiin na, you are still in them. A kii la transformation na, ŋaan na tee bonchinchoonsin. A tee Christian ki chomi, transformation daa ki take place a ni. Nan jakint toona, jakint toona a tee be masturbation. Siga nyunu. Chase nan yugima, a li dɔŋ tee bonbik na, ŋaa ka nan yugima n gbeemu be kan kan kan. Jakint toona. Nan lamiɔk. Nan patmannu. Nan nyɔkdinu, a di nyɔkɔ a daa ki tee tuuba. Nan dataar, a tee Christian be dataar niŋi, fin nan Sintaani jame. Nan kunkɔna, kunkɔna, tabi. A daa ki la transformation, ŋaan tee Christian. Ki bona nba ki ti yiin na be linba tee a dudukit niŋi. Li wan na, a daa ki la transformation na. And heaven, you may not go. Patmannu, kunkɔna, nan funfunbiiuk, nan wutoor, nan bɔkitu, nan lukitin, nan punponn, nan dayibu. A Christian kɔkɔɔ daam ŋmee bitaani. Nan dayibu, nan lor yoona, ki bia jiit bonlia nba naan na ki pukin, bonlia bi ki naan ki baa bi a kan fit yiin lekore. Nnaaba a tuu banba kaa tee na fit tun li paak toona.